ສະບາຍດີ ຍິນດີຕ້ອນຮັບທຸກຄົນເຂົ້າສູ່ເພຈໂດຍຣີວິວ. ມື້ນີ້ພົບກັບແອັດສີສຸກຄືເກົ່າ. ຕອນນີ້ຂ້າພະເຈົ້າມີເຄື່ອງທີ່ຈະເອົາມາຣີວິວ. ຊັ້ນຕອນນີ້ກະເອົາເຄື່ອງເຂົ້າມາເລີຍ. ດຽວນີ້ເຄື່ອງເຮົາຢູ່ໃສດຽວນີ້ນະ? ເຄື່ອງ ໄວໆ ໄວ. ເອົາ ເອົາ ໃຈເຢັນ ໃຈເຢັນ ໃຈເຢັນ. ເປັນໃດ ນີ້ຫວາ? ນີ້ຫວາເຄື່ອງເຮົາ? ອັນນີ້ຄືເຄື່ອງທີ່ທຸກຄົນ ຊິເອົາມາຣີວິວໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ຮູ້ ກໍຄືເປັນກ້ອງໂຊນີ A 7 ມາກ 3 A 7 ມາກ 3. ແຕ່ວ່າກ່ອນຊິໄປຣີວິວເຄື່ອງ ຮູ້ຈັກກັບເຈົ້າຂອງລົດນີ້ກ່ອນ. ອັນນີ້ຄືຫຍັງ? ແນະນຳຕົວເອງໜ່ອຍ. ຂ້າພະເຈົ້າເນາະ ທັງລຸ່ມມາແຫຼະ. ເປັນຫຍັງເຄີຍຍັງທັງ ເຂົາ ເຂົາເອີ້ນທັງລຸ່ມ ແຕ່ວ່າບໍ່ເວົ້າຕິ ບໍ່ເວົ້າເລີຍ? ບໍ່ ບໍ່ເວົ້າ ບໍ່ເວົ້າກໍໄດ້. ໂອເຄ ມັນດົນ ດຽວມັນຊິດົນ. ໂອເຄ ມັນຊິດົນຢູ່ ເຮົາເວົ້າກັນຊື່ໆ. ໂອເຄ ອັນນີ້ນີ້ຄືອ້າຍທີ່ຂຶ້ນຢູ່ເບື້ອງຕົ້ນຫັ້ນ. ເປັນ ຊິບໍ່ໃຫ້ຂ້ອຍປົດໝວກໄດ້ບໍ່? ບໍ່ ບໍ່ປົດ ຈັ່ງຊີ້ໄດ້ ຈັ່ງຊີ້ໄດ້. ໂອ້ຍ ໃຫ້ຂ້ອຍປົດຊະ. ເຮີ້ຍ ຮ້ອນ ຮ້ອນ ຮ້ອນ. ເວົ້າແທ້ ເລີ່ມຄັນແລ້ວນີ້. ເວົ້າແທ້? ຄັນແລ້ວນີ້. ປົດກໍປົດ. ນີ້ກໍຄືອ້າຍຕົ້ນ ເປັນລຸ້ນອ້າຍ ແລະ ຜູ້ທີ່ໃສ່ກ້ອງໂຊນີມາຢ່າງຍາວນານ. ບໍ່ເຄີຍໃສ່. ເຮີ້ຍ ແລ້ວກໍເຂົ້າໃຈເລື່ອງອຸປະກອນກ້ອງຂອງໂຊນີມາສະເພາະ. ຊັ້ນກໍເພື່ອໃຫ້ຂໍ້ມູນ ໃຫ້ທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງມັນລົງໂຕດີທີ່ສຸດ ໃຫ້ອ້າຍເພິ່ນມາແນະນຳ. ຂໍອອກໂຕກ່ອນໄດ້ວ່າ ເລື່ອງກ້ອງເຮົາກະພໍໄດ້ສຶກສາມາໜ້ອຍໜຶ່ງ. ຄ່າວໆຊື່ໆ. ຄັນຊິວ່າເຮົາເປັນຜູ້ຊ່ຽວຊານກໍບໍ່ແມ່ນ. ໂອ້ຍ ຜູ້ໃຊ້ງານມາດົນ ຜູ້ໃຊ້ງານມາດົນ. ໂອ້ຍ ເອົາແບບນີ້ກໍບໍ່ດົນ. ຈັກປີ? ປະມານ 5 ເດືອນນີ້ແຫຼະ. 2 ວັນຕິ. ແໝ ແປັບດຽວ ແປັບດຽວ. ໂອເຄ ຕໍ່ໄປແກະກ່ອງ. ອັນນີ້ແມ່ນກ້ອງເຮົາເນາະ. ກ່ອງເນາະ ໂອເຄ ແກະກ່ອງ. ໂອ້ ຂໍຄັດເຕີເດ້ ຂໍຄັດເຕີແດ່. ຂໍຄັດເຕີແດ່. ໂອເຄ ຕອນນີ້ເຮົາໄດ້ເຄື່ອງ ເອົາອອກມາກ່ອນ. ນີ້ ໜ້າຕາກໍຈະປະມານນີ້. ກ້ອງຕົວນີ້ນີ້ໄດ້ຈາກຮ້ານ Action Camera ລາວ ລາວ ເປັນຮ້ານຂອງຜູ້ຊື່ໂຍ. ຖາມວ່າເປັນຫຍັງບໍ່ຣີວິວກ້ອງຕົວນີ້ແຕ່ດົນ? ເຫດຜົນທີ່ບໍ່ຣີວິວແຕ່ດົນ ເພາະວ່າ ຫາກໍມີເງິນຊື້. ເປັນເລື່ອງທີ່ເຈັບປວດ ຫາກໍມີເງິນຊື້ນີ້ນະ. ກໍເລີຍວ່າທຳອິດເນາະ ເຮົາວ່າພໍດີມີເງິນ ແລ້ວກໍວ່າຢາກຈະຊື້ ແລ້ວກໍເລີຍວ່າ ໂອ້ ເຮົາຊິໄປຊື້ຢູ່ໃສດີ? ຊິຂ້າມໄປຝັ່ງນັ້ນບໍ່ ຫຼືວ່າຊື້ຢູ່ນີ້? ແມ່ນ ຢູ່ນີ້ລາຄາມັນຢາກສູງນະ. ກໍເລີຍວ່າຕິດຕໍ່ໄປຫານ້ອງເພິ່ນ ເພາະວ່າລາວຂາຍມັນ ໂຍນເລີຍ. ກໍເລີຍວ່າຕິດຕໍ່ໄປແລ້ວ ໂອ້ ລາຄາ ມັນດີ ໜ້າຮັກ ລາຄາໜ້າຮັກ ແລ້ວກໍມັນ ລາຄາໜ້າ ຮັກຫຼາຍ. ມັນບໍ່ແມ່ນຂອງປະກັນຮ້ານ ບໍ່ແມ່ນປະກັນຈາກເຈົ້າຂອງ ແຕ່ມັນເປັນມືໜຶ່ງ ປະກັນຈາກສູນໂດຍກົງ. 2 ປີ 2 ປີ ແມ່ນໆ ສອງ ປາດຕິໂທ. ເຮີ້ຍ ຄັດເຕີ ຄັດເຕີ. ໂອ້ ໂອ້ ເກືອບສຽບຄໍ. ໂອເຄ ນີ້ຄືຄັດເຕີເນາະ. ຄັດເຕີຕົວນີ້ເປັນ ໂອ້ຍ ຫຍອກໆ. ໂອເຄ ໄຂກຶບ ກຶບ ຮຽບຮ້ອຍ. ປະປະປຳ A7 ມາກ 3. ໃຫ້ເຮົາຕ້ອງໄດ້ບອກວ່າເຈົ້າຂອງເປັນໃຜ? ເຈົ້າຂອງບໍ? ແລ້ວຊິຂຶ້ນຮູບໃຫ້ເບິ່ງເຈົ້າຂອງເປັນໃຜ? ເວລາເຮົາເປີດຂຶ້ນມາປຶບ ຕົວທຳອິດມັນຊິມີຄູ່ມືທີ່ເປັນຄູ່ມືທີ່ທຸກຄົນບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ອ່ານປານໃດ. ເປີດຂຶ້ນມາປຶບ ມີຄູ່ມືທີ່ເປັນພາສາອັງກິດ ຫວຽດນາມ ພາສາຝຣັ່ງ ພາສາຫຍັງ ພາສາ ນີ້ແຫຼະຄູ່ມືທີ່ທຸກຄົນບໍ່ໄດ້ອ່ານ. ເອົາ ຖິ້ມ ແລ້ວກໍແກະເຂົ້າໄປ ແກະເຂົ້າໄປປຶບ ເອົາ ໃສ່ກ່ອງ ກ່ອງຢູ່ໃນ ກ່ອງຢູ່ໃນ. ຍັງບໍ່ເຄີຍແກະເລີຍ. ເຮີ້ຍ ຢ່າຈັບ ຢູ່ຊື່ໆ. ອັນນີ້ມີເປັນສາຍອັລຟາເອ ໂອ້ ອັລຟາເຊເວັນ ເປັນສາຍ ໄດ້ສາຍເອົາໄວ້. ຕໍ່ໄປທາງຂ້າງ ເອົາເບື້ອງຂວາດີກວ່າ. ເບື້ອງຂວາຕົວນີ້ແມ່ນສາຍຊາດ ສາຍຊາດ ເປັນສາຍທີ່ເປັນແບບຕ່າງປະເທດທີ່ເຂົາໃຊ້ ຢູ່ລາວບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ໃຊ້ແບບນີ້. ເອົາຫວີດຖິ້ມ ສາຍເຕົາປີ້ງເລີຍ. ແບບນັ້ນແຫຼະ. ອັນນີ້ແມ່ນສາຍຄືກັນ ແຕ່ວ່າແບບຊຸບແບບຕ່າງປະເທດ ໃຊ້ແບບຈີນເນາະ ຢູ່ຈີນ. ໂອເຄ ຕົວນີ້ແບບລາວເຮົາກໍໃຊ້ໄດ້ ແຕ່ວ່າມັນ ສາຍເອເຊຍ ສາຍເອເຊຍ. ແລ້ວກໍຕໍ່ໄປ ກ່ອງດ້ານເທິງ ອີຫຍັງວະ ອາແດັບເຕີ ອາແດັບເຕີ. ອໍ ໂອເຄ ອາແດັບເຕີສຽບ. ຕໍ່ໄປ ເອົາແບັດເຕີຣີ ແບັດເຕີຣີ ແບັດເຕີຣີຕົວນີ້ NP-FZ100 ພັດທະນາມາຈາກຕົວກ່ອນທີ່ວ່າເກັບໄຟໄດ້ດີກວ່າເກົ່າ. ຕໍ່ໄປ ຕົວນີ້ເປັນ ຕົວນີ້ສຽບນີ້ ນີ້ແຫຼະ USB. ໂອ້ ໝາຍຄວາມວ່າບໍ່ຕ້ອງຖອດແບັດເຕີຣີອອກມາ. ແມ່ນແລ້ວ ແມ່ນແລ້ວ. ສາກເດ້ ແຕ່ແບບໂທລະສັບເລີຍ. ແມ່ນແລ້ວ ສາກແບບໂທລະສັບ. ວ້າວ ຄັກ ໆ. ບັດນີ້ມາໂຕ ທາງກາງ. ວ້າວ ມັນໃສ່ຖົງມາໃຫ້ຢ່າງດີ. ເບິດບໍ່? ອັນນີ້ຄືເບິດແ ລ້ວ. ເບິດແລ້ວ ເບິດແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ໃສ່ແລ້ວ ອ່ະ ນີ້ຄືເປັນຖົງທີ່ເຂົາໃສ່ມາໃຫ້ກັນຝຸ່ນ ອອກມາກໍຊິເປັນບອດີ້ ຂໍໂທດຫຼາຍໆສຳລັບຂີ້ເລັບທີ່ບໍ່ໄດ້ແກະ ໂຊນີ ງາມໆ ເຫຼື້ອມໆ ແມບໆ ນີ້ແມ່ນ A7 Mark III ນີ້ຄືບອດີ້ ແໜ້ນໆ ມື ໜຶ່ງເນາະ ເຕັມມື ມືໜຶ່ງ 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 ບໍ່ແມ່ນມືສອງ ສັ່ນກຶກໆໆໆ ແປວ່າ ໂອ້ ມັນເປັນບອດີ້ ໂອ້ ມັນເປັນກັນສັ່ນໃນໂຕແມ່ນບໍ່? ແມ່ນແຫຼະ ແມ່ນແຫຼະ ກັນສັ່ນໃນໂຕ. ເຮີ້ຍ ເຮົາມີເລນ ໂອ້ ມີເລນ ມີເລນ ບອດີ້ໄປກ່ອນ ເລນມາ ເລນໂຕນີ້ເປັນເລນ 85 F1.8 ເປັນເລນທີ່ສາຍພໍເທຣດແມ່ນຂາດບໍ່ໄດ້. ເຮີ້ຍ ນີ້ເລີຍ ແມ່ນຫຍັງ? ວ້າວ ໄປ ບີບຫຼິ້ນເຮົາ ແບບບີບ ບີບແຕ່ຍັງນ້ອຍນະ ໂຕນີ້ແມ່ນຖົງສຳລັບກັນກະແທກ ທີ່ເຮົາມັກບີບຫຼິ້ນແຕ່ຍັງນ້ອຍ ທີ່ໄດ້ແລ້ວກໍໄປບີບ ປອກແປັກ ປອກແປັກ ມ່ວນຊື່ນ ເອົາໄປ. ໂຕນີ້ເປັນເລນທີ່ແຖມຮູດມານຳ. ໃນສ່ວນຂອງດ້ານໃນຂອງໂຕນີ້ກໍເປັນຄູ່ມືຄືເກົ່າ ທີ່ເຮົາບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ອ່ານຫັ້ນລະ ຖິ້ມໂຕນີ້ ກອງເອົາໄວ້ ແລ້ວກໍຕໍ່ໄປແມ່ນສ່ວນຂອງບອດີ້ໂຕຂອງເລນ ແລ້ວກໍມີສ່ວນຂອງຮູດ ເຊິ່ງເຮົາຊິໄຂ ແລ້ວກໍໃສ່ໃຫ້ເບິ່ງເລີຍວ່າເປັນແນວໃດ ແປັກ ຄັນມັນຊື່ຈຸດກັນມັນເຂົ້າແຫຼະ. ໂອເຄ ນີ້ຄືເຮົາໄດ້ແ ລ້ວ ໜ້າເທົ່າໃດ? ໜ້າເທົ່າໃດເລນ? 67 ອໍ ໜ້າ 67 ເນາະ ໃຫ້ມີ ໂອເຄ ຟິວເຕີ 67 ສາມາດໃສ່ໄດ້ ໃສ່ໄດ້ກັບ 85. ໂອເຄ ແຕ່ວ່າກ່ອນອື່ນຕ້ອງບອກກ່ອນວ່າ ຈັບຄັ້ງທຳອິດທີ່ໄດ້ຈັບນີ້ແມ່ນຮູ້ສຶກແບບພຣີມຽມ ເນື້ອຂອງມັນເປັນເນື້ອແບບດ້ານໆ ບໍ່ແມ່ນເນື້ອມັນໆ ເປັນເນື້ອດ້ານໆ ຢູ່ມື ແລ້ວກະສ່ວນກຣິບຂອງມັນກໍແມ່ນໃຫຍ່ ເໝາະສຳລັບຄົນທີ່ມືໃຫຍ່ ຜູ້ມືນ້ອຍກໍຈັບໄດ້ຄືກັນ ກໍເໝາະສົມ ແຕ່ວ່າມັນກໍຊິມີຫຼຸດໆແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງຢູ່ເບື້ອງລຸ່ມ ແຕ່ວ່າແນ່ນອນມັນມີກຣິບເສີມມາໃຫ້ແມ່ນບໍ່? ໃຜທີ່ຢາກຊື້ເພີ່ມກໍຊື້ກຣິບໄດ້ ແລ້ວກໍມັນຊິມີຫຍັງ ມັນມີ SmallRig ທີ່ວ່າເສີມລົງມາອີກໜ້ອຍໜຶ່ງ ກະເຮົາບໍ່ຕ້ອງ ຈຳເປັນຕ້ອງໃສ່ໂຕກຣິບກໍໄດ້ ມັນກະຈັບຢູ່ມື ພຽງແຕ່ບອດີ້ຂອງມັນກະເຫຼືອໆ ເພາະວ່າເຮົາເປັນຄົນມືໃຫຍ່ ຖ້າຜູ້ທີ່ມືນ້ອຍແດ່ກວ່ານີ້ກະຈັບໄດ້ສະບາຍ ບໍ່ຕ້ອງເປັນຫ່ວງ. ດຽວເອົາແບັດເຕີຣີໃສ່ກ່ອນ ກົດລົງ ປາບເຂົ້າໄປ ແປັກ ງັບລົງ ງັບນີ້ເຂົ້າໄປ ປຶບ ກໍຖືວ່າຢູ່ ເປີດເຄື່ອງ ປຸ່ມເປີດແມ່ນຢູ່ດ້ານນີ້. ສຳລັບກ້ອງທີ່ອອກມາໃໝ່ໆ ຫຼືວ່າອອກຈາກໂຮງງານປຶບ ມັນຊິມີໃຫ້ເຊັດຕັ້ງຄ່າ ແບບຄ້າຍໆໂທລະສັບຂອງເຮົາ. ຄ່າໂຕນີ້ຄືຕັ້ງພາສາ ມັນຊິມີຫຼາຍພາສາ ພາສາໄທກໍມີ ພາສາອັງກິດກໍມີ ແຕ່ວ່າດ້ວຍຄວາມທີ່ເຮົາແບບອິນເຕີແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ ເຮົາກໍຊິໃສ່ພາສາ ອັງກິດ ອັງກິດ. ອັນນີ້ Enter ເຂົ້າໄປປຶບ ເລືອກໂຊນ ໂຕນີ້ຄື Area Setting ກໍຄືໂຊນປະເທດ ວ່າເຮົາຢູ່ໂຊນໃດ. ໂອເຄ ເຮົາກໍເລື່ອນໄປ ໄປຢູ່ໂຊນຫຍັງ? ເຮົາຢູ່ໂຊນ ສີສຸກ ໂຊນບາງກອກ ບາງກອກ ຈາກາຕາ ຈາ ກາຕາ ໂຊນຈາກາຕາ ໂອເຄ. ແລ້ວກໍສ່ວນອື່ນໆ ໂຕນີ້ເຮົາເຊບໄປກ່ອນ Enter ໄປກ່ອນ ບໍ່ຕ້ອງເຮັດຫຍັງຫຼາຍ ແລ້ວກໍໂອເຄ. ແຕ່ວ່າແບັດເຕີຣີຊິເບິດແລ້ວ ດັ່ງນັ້ນກໍເຮົາຄືຊິບໍ່ໄດ້ ລອງຫຍັງຫຼາຍ ບໍ່ໄດ້ລອງຫຍັງຫຼາຍ ເພາະວ່າເຮົາຣີວິວຢູ່ແລ້ວ. ແລະ ທາງຂ້າງມັນເນາະ ອໍ ມີຮູໄມມາໃຫ້ ມີຮູໄມ ແລະ ສຳຄັນຄື ຫູຟັງ ຫູຟັງ ເຮົາສາມາດມໍນິເຕີຫູຟັງໄດ້. ເພາະວ່າສິ່ງທີ່ເຮົາຕັດສິນໃຈແມ່ນ ເຮົາຊື້ໂຕນີ້ມາແມ່ນເຮົາຖ່າຍວິດີໂອເດ້. ອໍ ອັນນີ້ໄມໂຄຣ ໄມໂຄຣ HDMI ນີ້ແມ່ນ USB Type C ຖ່າຍໂອນຂໍ້ມູນ. ແມ່ນແຫຼະ ຊຸ ບໂຕນີ້ເຂົ້າຄອມແລ້ວ ແມ່ນແຫຼະ ໂອນໄດ້ເດີ. ແລ້ວໂຕນີ້ເດ້? ແລ້ວໂຕນີ້ແມ່ນມັລຕິ ສາຍມັລຕິ ແມ່ນສາຍຊາດເລີຍ ຊາດກໍໄດ້ ຊາດໄຟ ອໍ ຊາດໄຟ ໂອເຄ ຊາດໄຟ. ສຳລັບຊ່ອງໃສ່ແມມເນາະ ສອງຊ່ ອງ ໄດ້ສອງຊ່ອງ ສອ ງ ຈໍແມ່ນ touch screen ແຕ່ວ່າບໍ່ສາມາດຟລິບຈໍມາເພື່ອຖ່າຍພວກນີ້ໄດ້. ໂອເຄ ປະມານນີ້ ປະມານນີ້. ໂອເຄ ກະສຸດທ້າຍນີ້ກະຕ້ອງຂໍຂອບໃຈຮ້ານ Action Camera ລາວ ຫຼືວ່າໂຢເນາະ ແລ້ວກະຂອບໃຈທາງເຈົ້າຂອງເພິ່ນທີ່ໃຫ້ພວກເຮົາມາຣີວິວ ແລ້ວກະຂອບໃຈທຸກຄົນທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງ ແລ້ວກະຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ແລ້ວກະໃຫ້ກຳລັງໃຈພວກເຮົາ. ໂອກາດໜ້າຢາກຮູ້ຫຍັງ ຢາກໃຫ້ພວກເຮົາຣີວິວຫຍັງ ສາມາດຄອມເມັນເຂົ້າມາໄດ້ ຄົນນະ. ໂອເຄ ສຸດທ້າຍຂອບໃຈອ້າຍຕົ້ນຫຼາຍໆ ເຮົາບໍ່ໄດ້ນົບກັນມາແຕ່ທຳອິດພຸ້ນເນາະ. ໂອເຄ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ບາຍບາຍທຸກຄົນ.